Yes, hermanos, ato ayon ek' kokuyonej b'ay Primera Timoteo capítulo 2, nani' hoq kokuyej versículo 11, jun b'eyk'al hoq kosataq. Desde b'ay versículo 9 chi el yich q'anjab' cham Pablo yib'an heb' ix, mayal kokuy jun ti'. Nani' kotoka kokuyon versículo 11. Entonces a pensamiento ayoktoq b'ay versículo 11 chi apni ok b'ay 12, xhi axka ti': tzet mojal chi yut sb'a heb' ix ix xol heb' winaq. Kaytu' chi jaq' yij tzet yetal chi yal versículo 11 y versículo 12. Tzet mojal chi yut sb'a heb' ix xol heb' winaq. Ay consejos b'ay heb' hermanas, tanto b'ay q'opoj, b'ay ixnamil ix, b'ay heb' ix hermanas yin Cristo Jesús, tuton tol yet on Jesucristo xin, xan tol ay b'eyb'alej chi aq'lay recomendar ayon tzet wal modo chi jut b'ey kob'a. Yet xin xhi versículo 11, chi yalon b'ay yin heb' ix, max q'anjab' cham Pablo b'ay Timoteo, yowalil hoq yaq' kuylay cham juntzan nab'alej ti'. Y como a tx'an Biblia chi yala' tol a yin sk'ul Dios max tita, a cham Espíritu Santo max iqb'an heb', max tz'ib'en tx'an, xan tol q'anej ton Komam Dios chi jawtej xin. Xhi axka ti' versículo 11: Yab'ojab' heb' ix ix kuyb'anil yin ayilal, xhi. A jun ti' yet ayok heb' b'ay culto, b'ay chi kuylay q'anej Komam Dios, a q'anej Komam Dios chi kuylayi. Entonces a kayti' xhi: Yab'ojab' heb' ix ix kuyb'anil yin ayilal. B'aytal ayek' heb' che yab'e, axka b'ay ko iglesia yul ko tiempoal ti', chotan ay heb' b'ay sbanca, b'ay bancail b'ay chon ay chotanoq, yet chon ok yin ayilal, a b'ay tu' ayek' heb'. Axa jun ch'a'on mensaje tu', winaq, pastor, jun ch'a'on kuyb'anilej tu'. Axa heb' ix xhi: Yab'ojab' heb' ix ix kuyb'anil yin ayilal. Luego chi yalon k'al versículo 11 ti', y junxa xhi b'ay ko versículo 11 ti', xhi: Kax tz'ink'al ojab' xhi heb' ix. Tzet chi yal elapnoq juntzan ti', hermano? Kax tz'ink'al ojab' xhi heb' ix, xhi kayti'. Bueno, kaytu' yalon sq'anej Komam Dios: Tz'in xhi ojab' heb' ix. A jun ti' chi yal elapnoq jun versículo, jun tz'in xhi ojab' heb' ix ti', chi yal elapnoq tol a jun heb' hermanas k'am chi je' chi yaq' mensaje xol heb' winaq, ma chi kuywaj b'ay iglesia general masanil. Xan tol yet chi awtelay junoq pastor cheqb'ej b'ay junoq iglesia, a b'ay jun pastor tu' chi ok invitación. Manaq b'ay jun ix tu', manaq. Chi jochej wal tol a jun hermana ti' chi ok ko pastoroq, casi k'am jun tu' ko xol ex hermanos, seguro a heb' cham chon iqb'ani chi low sat heb' cham yin juntzan kuyb'anilej ti'. Hasta ay juntzan iglesia laj tol k'am permiso chi ok heb' ix ix b'ay q'umb'alb'a, yet chi ok q'umb'alb'a. Ay b'ay asan winaq chi aloni, asan winaq chi q'anjab'i yet ay junoq q'umb'alb'a ayokoq. Entonces a kayti' xhi, ayilal chi yala', tz'in xhi ojab' heb' ix. K'am chi yal elapnoq teqan tol ay heb' chi q'anjab' oktoq yin culto, k'amaq. A jun ti' chi yal elapnoq tol k'amojab' chi kuywaj heb' b'ay culto general. A b'ay sociedad femenil, sí, chi je'. Pero ax b'ay masanil jun culto general k'am chi je'. Kaytu' kok' alneb'ilal el yib'an juntzan q'anej ti': kax tz'in ojab' k'al xhi heb' ix. Versículo 12. Ayin chi wala' tol k'am chi je' kuywaj heb' ix xol winaq, xhi jun versículo 12 ti'. Tzet hoq jut xin, pues q'anej Komam Dios, ay jun chi yiq interpretación literal. A kayti' chi ko q'an interpretación literal. Claro, k'am chi je' ko k'exoni. Maj je' tol a heb' ix ix, ahora, aton jun chi wal junelxa, ayin chi wala' tol k'am chi je' kuywaj heb' ix ix xol winaq. Bueno, ta chi wal jab'oqxa más yib'an, yujtol a heb' ix ti' ay naq teq janik' is valor heb' ix, ma jantaq yelok apnoq heb' ix. Yin ko masanil, yin Cristo, lajan on el ko masanil. Palta en cuanto a autoridad, k'am chi je'. A junoq ix chi ok yin presidenteal b'ay consejo local, hasta chi na hin ti' teqan k'am, man mojaloq chi ok junoq ix k'apax yin presidenteal b'ay junoq nación. Kaxk'al ay b'ay chi uj tinani', pero a la luz de la Escritura, watx' k'al to a junoq winaq chi ok yajawiloq b'ay junoq nación. Y luego chi yaloni, maj je' tol a heb' ix hoq aq'on mandar winaq, xhi wal b'i a'. Maj je', a jun kay maj je' ti', yin español, no. K'amaq. Entonces, ilab' xin ex hermanos, maj je' tol a heb' ix ix hoq aq'on mandar winaq. Ab'i, maj ton je' xin. Maj je' a heb' hoq ok yajawilal yib'an naq winaq. Ay junoq oyeb'oq ab'il b'ab'el naq winaq b'ay ix ix. Ta a ix ix más ayaj sq'inal yib'an naq winaq, xhi heb' psicólogo, entonces maj cha b'a a heb' ix hoq aq'on mandar winaq, hoq ila ay naq winaq tu' yuj ix, palta man kayoq tu' snab'al Komam Dios. A yet max el yich anima yul yib'an q'inal ti', yet max ok jun b'ab'el nupayil Adán yetoq Eva. A yet max naoni Komam Dios tol chi watx'ji ix ix, xhi: Haré una ayuda idónea para él. Ayuda idónea. Siempre ay jun ti', hermano, b'ay junoq asociación. Ay presidente, ay vicepresidente. Pero jun jolom, aton jun b'ab'el tu', presidente. Axa jun yet skab', ta k'uxan k'am ek' jun jolom tu', entonces kata tu' chi ok chi q'anb'alnelay jun yet skab' tu'. Ta ay ek' jun jolomej tu' xin, ak'al cuenta q'anjab'i ch'ion yich q'umb'al b'a masanil tiempo. Kay k'apax tu' b'ay yul te na, a naq winaq ch'a'on representar jun hogar tu', asan ta kamnaq xa naq xin, a jun ix tu' ch'ion, axka chi yal heb' yuj no' chej, a ch'ion rienda, xhi. Pero ta ikis naq winaq, a naq winaq cuenta yi'on b'ey yul te na. No es que tol chi ji'aj kan ko b'a ma chi ji'aj kan heb' winaq, k'amaq, kaytu' yalon tx'an un ti', kaytu' max yun watx'ji yuj Komam Dios, kaytu' yayji ok yin txolil yuj Komam Dios. Muy bien. Hoq jil jab'xa ko versículo 12 ti'. Entonces xhi, maj je' tol a heb' ix ix hoq aq'on mandar winaq. Y luego xhi, ab'xalwojab' heb' ix ix yin tol k'am chi yaltoq heb' ix yet. Ab' walin. Pero chochej heb' ix chi yal jab'oq yet. Bueno, axka b'ay q'umb'al b'a, pues txennej jun tu'. Man axkaoq yet chi kuylay, yet chi aq'lay kuyb'anilej b'ay masanil. Ahora, ¿tzet yuj xan tol kaytu' yalon kan yib'an heb' ix? Ay jun ch'ijon contexto yin español, contexto. Yet chi jilon masanil jun 1 Timoteo ti', k'al masanil juntzan cartas max tz'ib'ej cham apóstol Pablo, yuj kawxinaqil b'ay iglesia, yuj kuyb'anilej, yuj kuyb'ej chi aq'layi. Xan tol xhi a junoq ch'ok yin obreroal, watx'ojab' chut kuywaj b'a. Yin español, que trace bien la palabra de verdad. Xan tol ayon ti' axka sb'eyb'al iglesia centroamericana, yowalil chi kokuy sq'anej Komam Dios wal sik'lib'il. ¿Tzet yuj? Yet watx' a jab' wal q'anej komam Dios chi jala'. Yujtol yet chi jilon k'al kayti', axka versículo 15 chi yala', yet 1:15. Chi yal yuj heb' maestros falsos. Desde k'ay b'ay Primera Timoteo b'ay versículo 3, a kayti' chi jila' ay juntzan komon k'al ch'ok yin mexhtolal, winaq pax heb', man ixoq heb'. Palta komon k'al kuyb'ej chi yala'. Si ta che yil b'ay versículo 3 en adelante, yet Primera Timoteo 1, entonces lanan q'anjab' cham yib'an kuyb'ej yel. Xan yowalil chon kuywi yin sq'anej komam Dios sik'lib'il. Katatu' b'ian chi je' jaq'on q'anej komam Dios ti' kuylayoq. Ta k'amaq, ay tala' b'ay tx'oj b'ay hoq jijb'atoq kokalnel. Xan tix tzetal ch'allay yin heb' ix ti', xan kawal miman che yute he k'ul ex hermanas, kaytu' yalon tx'an un tz'ib'b'il kan ti'. Ta chi jil jaq'oqxa pax xin tzet yujal. Pero tzet yuj xan kaytu' yalon cham Pablo axka ti', porque ay maktxel ix igual derecho, xhi. Derecho yin ay mi b'ay lajan. Palta axka ko xol ti' yin kuywal, según jun versículo ti', mejor ta k'amaj chi ok wahan heb' ix b'ay tu'. Versículo 13, chi el yich jun versículo ti' yetoq yujtol las razones por qué. Tzet yuj xan tol kaytu' ch'allay yin heb' ix. Xhi axka ti', versículo 13: Yujtol b'ab'el watx'neb'il Adán yuj Dios. Ab' jun razón, b'ab'el razón. Yujtol b'ab'el watx'neb'il Adán yuj Dios. Moj k'al ta' xin ch'aq'lay jun derecho tu' b'ay heb' winaq. Tix jun b'ab'el razón tu'. Y luego chi yalon k'al tzunanilxa watx'neb'il Eva. Kaytu' tix ton razón tu'. Tzunanxa watx'neb'il Eva. B'ay versículo 14, ay junxa razón b'ay tu' tzet yuj. Versículo 14: Manaq Adán max ilay ayteq sat yuj naq diablo. Yel junxa tu'. Heyojtaq b'ay Génesis capítulo 3. Xhi axka ti': Manaq Adán max ilay ayteq sat yuj naq diablo. Palta a Eva. Ay chi toj kan jun yob'taqil ti', jun delito ti' yib'an Eva. Tzet ta' moj yunen xin, moj wal ta' max q'anlej b'ay yetb'i. Wetb'i, ay wal jun chi q'anjab' ayin kayti'. Xan a ix ix max ayk'ay yin tenomtaqil b'ay Dios. Xhi axka ti'. Versículo 15. A jun versículo 15 ti' ex hermanos, chi yal yuj kolb'anilej, palta manaq kolb'anilej yin Cristo chi yala', palta a kolb'anilej ma chi kollay el heb' ix ix b'ay jun katab' chi ayk'ay yib'an heb' yob' kuywaji. A jun tu' chi yal versículo 15. Xan a smulnajil heb' ix, mero wal a yopiso heb' ix ix, aton b'ay yul te' na. Watx'nemal lob'ej heb' ix, tx'ajomal pichilej heb' ix, ilom ch'ib' unin heb' ix, aq'oj low unin chi yun heb' ix, ti' smulnajil heb' ix ti', chi yal versículo 15. Vaya. Entonces, kaytu' yili ex hermanos, janik'oq tzet yetal max kokuyeq yet jun txolan ti', y kaytu' chun lajwi kantoq Primera Timoteo capítulo 2. Okoqab' komam Dios jetoq ex hermanos.